دنیا نا ایلو ملک آتون اوار اوار اینو کہ ارے پاکستان ٹی ہم کہ ارے مزدور آتا حوالہ اٹ اینو نا کہ ارے فرسٹ مئی منائفنگ ٹی ءُ۔ ہراٹی کہ ارے مخلوق کہ ارے بھلو کچ اسے ٹی کہ ارے مزدور آتو اظہار یکجہتی کننگ ٹی ءِ، اوتا کہ ارے حق آتے کہ آواز ہرفنگ کے، اوتو سلنگ کے کہ ارے اینو نا دے آ اوتو اوارے۔ لیکن ایلو کنڈ آ ہُرس پاکستان نا کہ ارے کنڈ کنڈ اٹ تون اوار بلوچستان نا ہرا علاقہ ءِ سوراب داٹی ہم کہ ارے اینو اسہ کنڈا کہ ارے مزدور آک کہ ارے تینا ریلی ءِ کشنگ ٹی تو ایلو کنڈا کہ ارے گڑاس مزدور ننے ہندنو نظر بسر، ہرا تینا کہ ارے رزق روزی ءِ کمائفنگ کے کہ ارے او مزدوری کننگ ٹی مشغول ئسر۔ ہراتا کہ پاننگ ئس کہ نن اگہ اینو نا دے آ مزدوری کین تو ننے کہ ارے ولفوکو، ننا چناتے، ننا مخلوق ءِ اف اور مہنگائی کہ ارے ہندن کرینے ننا حالت ءِ۔ نن تو ہمو اگہ اسہ دے نا ڈیہاڑی نا کہ ارے روپئیس بریک پنچ دہ ئس تو نن اوتیٹ تینا کہ ارے وخت ءِ گزارہ کینہ۔ ببو نن تون او انت ہیت گپ کریر، نن نمے بنفنہ۔ اینو مزدور ڈے منائفنگ ٹی مخلوق، مزدور ڈے نن انتئے کہ منائفن؟ مزدور ڈے ہمو بندغ منائفک داسہ اینو نا ٹائم ٹی، اودے ہموخس ارے نظام۔ داسہ نی ہُرس ہمو بندغ آتے اینو نا دے آ تقریباً او پکنک کہ اینو نا دے پکنک نا پنا منائفرہ، پیشن جاگہ غاتے ٹی کارہ۔ ہمو بندغ آتے نی ہُرک مزدوری نن کننگ ٹی اُن، یعنی کہ ننا دا مہنگائی نا وجہ غان ہندادے نن اگر مزدوری کپن تو اینو نا دے ننا ہزار 1500 ہنداخس ننا مزدوری ءِ۔ اگر نن اینو نا دے الان تو ننا ہندن مریک، مریض ننے ارے، چنا ارے، اینو نا تینٹ خبر ءِ مہنگائی نا کہ انت حال ءِ، ہرا گڑا غا انت کیس، اسل ہلوئی بھی افک۔ اگر ننا اینو نا دے مزدور ڈے ٹی کائے تو ننا حال انت مرو؟ تمام دنیا ٹی مزدور ڈے ءِ اور نن تعلیم یافتہ ءُ بندغ اُن اور ننے آسرہ ایترہ ڈپٹی دا ہنا اور اینو ننا مزدور ڈے ءِ منائفرہ اور الٹا نن مزدوری اگہ کپن تو ننا اُرا ٹی ہچس بفک۔ اگر مزدوری کین اینو مزدور ڈے مننگ ٹی ءِ اور ننا غریب آتا مزدور ڈے ہندا وجہ غان منائفرہ کہ ننا حق ءِ ایتر اور اینو ننے ہچو حق ملنگ ٹی اف، تینا جان آ اور کاریم اور غریبی ڈیہاڑی گری کننگ ٹی اُن اور کاریم ہندا کچا و پکا کننگ ٹی اُن۔ تمام ہراڑے ننے کاریم ملانے نن تینا کاریم ءِ کینہ اور تعلیم یافتہ اور تینا زی آ تینا کاریم تے کننگ ٹی اُن۔ کچا اور پکا انتس ملک ننے نن کینہ اور ہراکہ ننا مزدور ڈے مننگ ٹی ءِ اینو، او اینو نن افن کہ اینو تینا پدا بھی غریبی ٹی لگانن، کاریم ڈیہاڑی کینک تینا۔ نم خنارے کہ ہرا وڑ اٹ او تینا کہ ارے اینو نا فرسٹ مئی ہمو ڈیہاڑی ٹی مشغول ئسر اور چھٹی اوتے الو۔ اوتا پاننگ ہندا ئس کہ نن اینو دے اگہ چھٹی کین تو ننے ہمو ننا اُرا ءِ خرچہ حساب کتاب آتے چلیفوکو کس اف۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔